سلام علیک۔ وعلیکم سلام۔ چه خبر؟ شکر، الحمدللہ۔ داد جوڑ ئے، ٹائٹ واجہ؟ شکر۔ برابر ئے؟ سلامت ئے؟ عجب آواز ئے۔ سخی وشے آواز ئے۔ سلامت بات ئے۔ شما واجہ دا اوشتاتگ ئے؟ ما چارگ آں انچو۔ عجب، عجب۔ چارگ ئے۔ واجہ کار ئے منا تئی گوما۔ اے لانچ چارگ ئے، اے لانچ چارگ ئے، خیر ئے؟ ہاں، خیر ئے۔ کار ئے واجہ؟ جان۔ واجہ من ترا یک گپے کنگی۔ جان، بگوش۔ تو خیر ئے، ادا اوشتاتگ ئے؟ من چارگ آں لانچ ئے۔ لانچ؟ یار دے سیٹ کے، یار دے سیٹ۔ لانچ تئیگ ئے؟ اے لانچ تئیگ ئے؟ ہاں، ہاں، منیگ ئے۔ وے، یک ئے کجامی؟ نہ، دو منیگ ئے۔ دو تئیگ ئے؟ ہاں، یک ایشے، یک ایشے منیگ ئے۔ اچھا، دو لانچ تئیگ ئے، ہاں؟ اے گڑا تو چونکا بارے؟ اتکرے سرک چو موٹر رو تیز۔ کسا ئے گنوک ریٹا؟ واللہ ما تو چی بوشی۔ خب، بوشی اے لانچا تو معاملہ کنے نہ کنے، چو بائے کنے نہ کنے۔ معاملہ؟ آو، آو، آو۔ ما، آو، آو، معاملہ۔ بائے کنے ما چے، انی ما تر رہا تھا۔ آو۔ ما لانچ چار گیا تھا۔ آو۔ وہ لانچ ما چے زیرے۔ آو۔ چارو تو معاملہ کنے مشکل ئے۔ آو۔ آو۔ اڑے چونکا بارے۔ والا چونکا دے۔ لانچ زیرے تو۔ ما چارا قیمت ما چارا چے حساب تو دے۔ والا مناسب ئے، مفت دے گا، مفت۔ مفت؟ آو، یہ ابر دے گا 8 میلیارد، آئیے دے گا 10 میلیارد۔ چی ہشت دے گا؟ ہشت دے گا۔ آئیے دے؟ دے، آو۔ 18 میلیارد؟ 18 میلیارد۔ دل۔ بس، سب۔ اچ، بدون اچ متی وہ معاملہ کنا بیا۔ پدل، پدل۔ مشکل ئے بلے، معاملہ است۔ ابر ایشی فی الحال منی کر پول فی الحال آمادہ نہیں۔ بلے منا لوگ ہستے، وہ ماشین، وہ موتر، وہ دیکھے منی دو باکس بھی ہستے۔ آئیں بھی طرف دے۔ مشکل نہیں؟ اے مطلب کاغذ بھی گونا، درو چیز گونا شا۔ باکس نا، یہ ماشین ئے۔ پول نہیں، نقد ئے۔ اور یہ نقد ئے پول۔ پہلا نیست نقد پول۔ چے ہوشے؟ اگر سے منا پر تو شانس ہے چا؟ ہاں۔ درو چیز کاغذ بھی منی کر رہے ہیں۔ مشکل نہیں۔ معاملے سسٹم۔ برابر ئے؟ ہاں، بے کول نامے لکھ کے، اس کا ارتر کو، منا کو بیا۔ ہاں۔ معاملہ لیکن ادا اے سادہ مانا آتا نا۔ بڑا مشکل ہے۔ اے ماشین ئے گئی۔ ہاں۔ چی موتر ئے گئی۔ ہاں۔ اے دیگه ما یک اے پراڈو آنی۔ بول نامے آ کے ہستے۔ ہاں، برابر ہے۔ ہاں۔ خب۔ اندر ما سے امضا پوچھتا۔ ہے، امضا ہے، فرد جنک لوگ بیا، بیا۔ اور تو ہوتی امضا بجا، تیرا امضا بجا ہوتی ہے۔ ما جا۔ تو بھی ہوتی ہے۔ ہاں، جی، جنانا۔ خب۔ برابر۔ ہاں۔ اوکے۔ 10 سال مکان۔ دیگه برابر ہے نا؟ ہاں، ہاں۔ دوئیں ایسا؟ اے لانچ کو ماشو تے گے، ہاں۔ لانچ کو ماشو یہاں ہے، وہ تو بس کا۔ اے ہاں۔ تے گے مشکل ہے۔ ماشاءاللہ۔ یہ تے حوال ہے، لیکن مر رہا نا۔ برابر ہے۔ بس اے، ہاں۔ اے چیئے، بس تو مترا برے، اور بری۔ گریت دے۔ دے دے۔ یا واجہ بیا۔ اسنا نمشتو کوئی ہے نا؟ ہاں، تو کارتون تو کتی منتا بلے۔ شا تو سانی چوک نہ لوٹی، کارسوک نہ لوٹی۔ ہاں؟ آؤ، کارسوک۔ بس شار، شار۔ خیر، ما تو برا، ما ترا شمارے بدے۔ شمارے نہ لوٹی۔ شمارے بھی نہ لوٹی۔ لوٹی، ماشاءاللہ، معاملہ چست ہے۔ ہاں، گڑا تو آدرس لے تو بگو۔ آدرس میں تو چار راہ ہے۔ چار راہ ہے؟ ہاں، وہی چار راہ۔ ما ترا مسالے پر تعویل دے نا۔ ہاں، مشکل ہے۔ کے تے کر رہے ہو۔ ہاں، بیا مشکل ہے۔ اچھا۔ خوب گلائیں تیما۔ اے دو لانچ۔ 5 میلیارد تو مفت۔ سکواشے، دو لانچ۔ بیا، بیا۔ ہیلو، ہیلو وسیم۔ اچھا، دو لانچ در گپتا۔ شر، شر۔ پارٹی بگوش بیا۔ ما آ بچکاں بھی بگو آمادہ کن۔ دے ماشما بس لانچ آمادہ کنی۔ ہفتے دار چلے نسل راہ ہے نا دریا۔ ہاں، شر، شر۔ وش۔ اے اللہ شکر ہے۔ شوق معاملے لگتا۔ لانچ۔ لاجک، لاجک۔ کٹیا بیارے، تیل نے لانچا، مرچی دپے شودے ماشما سر دے بلے ہو۔ مرچی دپ شودے کے مال۔ کئی لانچ شودے تو؟ وتی لانچ دپا شودے۔ اے، ارے منی لانچ ہے، یعنی ما معاملہ کتا۔ اے دیما دریا جی اتکے تو معاملہ کتا برابر ہے۔ اے، ارے انی ما زورتگا لانچ، ما انی معاملہ کتا۔ انی تو بر کرے، ما انی زورتگا، ما انی وتی ماشین دا۔ موتانی ماشین داتا، دو بکس داتا۔ 10 سال من ناودایا بابا، نے 10 سال چہ من ناودایا۔ جاشو منی کرا گونا، ما تیل تا آرتا۔ ما وت ناودا بیتے، چہ کجا لانچ تئی گے بابا؟ ارے بابا، ما انی معاملہ کتا یک کہ خدا ہم دا شاتگا، موتی موتور دا، موتی لوگ دا، موتی دو بکس دا، موتور داتا، گو سند داتا۔ کہ ما معاملہ کتا مننگا۔ چو تئیگا، کجا چہ تئیگا؟ ادا اوشتی تو بس معاملہ کن، برو، ترا بڈی اوش بیام، لانچ اودا ہستے۔ علی من بیاں چہ آتلا من گوشا، بابا لانچ ہستے، مدے استاد نے تو کرگا، بلکہ من لانچ چارگا۔ ارے ما رضا نے دوئے لانچ مننگا۔ لکھ کے بدا تو شو بس ما۔ لانچ با کو من کرا، لانچ منی بھی۔ ارے۔ نہیں بابا، میں لانچ 10 سال موت ناودا ہیں۔ ارے لانچ مننگا دوئے۔ انگا جاکو بیا بیا کٹے کرمگے بیا بیا۔ بیا جاکو۔ بے، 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 ہم ہر ڈٹ کا لانچ مننگے برابر ہے تو۔ ارے بابا، پورا سے لانچ صحیح ہے تو، کابت کا لانچ صحیح ہے۔ ما انی بابا، یک استاد کا ہم نے دو لانچ، آ لانچ، کوئی لانچ ہم معاملہ کو نہیں۔ بابا، ہر یک کے کہہ دو نا، اس کی لانچ ہم تو، آ کاغذ میں لکھ کے بے، بڑے لانچ اس کی ماں۔ لانچ ما روٹا، 10 کارے لانچ تیلتا آرتا تو ما روٹا، اے مارنا چار۔ ارے بابا، اے لانچ ما انی زورتا، ما وتی موتور دا، ما وتی ماشین دا، دو، دو کبوٹے بیٹھو، لانچ دو، روٹا دو کبوٹے بکس بیٹھو۔ ما داتا، دو بکس ما داتا، لوگ وتی داتا، انی ما زورتا، بند خدا استاد تو کنٹو کا روٹے کا بارے۔ 8 میلیارد دا۔ پورا تو کبوٹ، پورا، پورا لکھتا جانا۔ ما کاغذ بونا تو ما آئیے دا پندرو۔ بہن نے سنا دا، کاغذ دو چیز آئیے بونا تا۔ ما زنگ جنا، ما زنگ جنا۔ زنگ بجا۔ ارے، آئی شمارا بھی نہ دا، اسی موبائل شمارا نے۔ وہ گورا تارا بات بیٹا، یہ اتما کے اڈے تیرا اوک تو ٹوکے منا رات من کر باپ کا یہ وڑا ہونا۔ برابر بولے۔ من تئی، تئی ثبوت کاغذ کجا ہے؟ من ہم تو کاغذ بولا۔ ماغذ من پیٹا کو نا، من پیٹ انی کا وٹ بھی کا تو من۔ وہ گنگا۔ یہ یہ منی لاچا۔ اے منی لاچ ہے تمہیں۔ بابا، تئی لاچ ہے، منی جاکو، منی کبوتر، منی لاچ ہے، بیا واجہ۔ راکن، جاکو، منی رگاپان کتا، میں مت دے، میں کہا لاچ ہے، راکن ماکن ہے، تو کہ لاچ منی کے برابر ہے۔ ہم کو بیا زیادہ کراتے، یک کے، راکن لاچ ہے، بھائی، یک تو دیرے برو۔ تو ورنہ قبول کرو، گوکے تمہارے، ممارے، نراتی طرح راتی برو۔ 70 years old man. تو کالے قبول ہو تو آج۔ اے لاچ مننگے۔ بابا، ٹائیڈے میں خراب کم تو لاچ پورے ٹائیڈے۔ وہ کہاں کارے لاچ موت تیل ٹا آتا رہا۔ لاچ مننگے بڈ ٹگے۔ تو کک بڈ ٹگ بو۔ ارے رب کو گھٹنا بارے جونے نے لاچ مننگے، انگے لاچ کاروبار تو نہ رہا نے۔ انگے کورا کے لاچ نہیں گئے۔ ارے رب کو تو میں لاچ بھائی ڈاٹ کے پھول مول مارکیٹ مارکیٹ برو ڈاٹ کے۔ منی لوگ۔ منی ماشین، منی دوئے باکس، منی موتور۔ درست بیا، بیا، ری، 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 انتو معاملہ نہ رہا، ٹھیک پٹی۔ گرے ہو گئے۔ راجا ناودا دا خالما۔ منی لوگ شتا۔ وہ لوگ ورا منی پراڈو۔ کنے جو منی بکا خابت بکا شاید بار۔ من تو رکھ لانچ ری۔ من دو دو پراڈو۔ ہاں، ہم کے پراڈو کھوٹا ہے، منی بابا۔ موتور، منی لوگ۔ اے، ارے لانچ دے۔ ارے لانچ دے۔ وہ لانچ ارے لانچ دے۔ کھیتا کے بابا، کھیت ارے لانچ دے۔ ارے لانچ دے۔ ارے بڑے، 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 لانچ دے، بڑے۔ ارے کٹیا بارے، کٹیا بارے، لانچ دے۔ لانچ میں روٹا، اٹھ روٹا۔ ارے کیا بڈوٹا، لانچ میں روٹا۔ واہ کو دا کالے لانچ میں رکھو۔ بڑے، بڑے۔ تو برباد بیتا۔ یا اللہ۔